Lucianeddu dô me cori, cu campa campa e cu mori mori. Cu mossi, cu mossi, unni su sti motti? Unni è stu mottu? Cu ti mossi? Ogni jornu ca ti mori qualchirunu, cu ti mossi? Ca semu vivi, io e te siamo vivi, stiamo bene, stiamo bene insieme, ma qual è il problema? Io e te da soli! Ma chi si propriu scattiasti a sta jurnata cu to matri, ah? Tu a frequentari i masculi, picchì su tu frequenti i fimmini comu a l'autru jornu visti ntra sciola ca i masculi non t'ancugnanu, u capisti e t'ha fari zitu! E intanto quella che hai visto tu è Gisella, la mia amica del cuore. Io frequento come pare e piace e non devo dare cunto a tia. Lo vuoi capire? Non ti devo dare cunto a tia. Gisella, a mia mi passi na tappinarella, tu t'ha fari zitu e basta, non ni manciamu patati, zitu! Ah, sì? Certu. Ah, mi devo fare fidanzato? E certu, ca m'ha dittu? Sicura sei? Va bene, sono già fidanzato. Ah? Cu cui? Ah, e gioia, troppo assai vuoi sapiri. E cui? Sono già fidanzato, e anzi, felicemente fidanzato. Siamo in conoscenze, ci stiamo conoscendo e siamo fidanzati. Sono fidanzato virtuale. Chi fa, vinni bucali? Chi ha fari chî bucali? Chi misteri è? Non ti pò campari cu n'euru e 50 di bucali di che tu pigghi, tu a pigghiari a unu câ posizioni. Vinni bucali, ma che... Sei troppu zauda, ma quale bucali bucali? Virtuale! Ci stiamo conoscendo, conoscendo in una chat, ci stiamo guardando nella videochiamata! Ah, ddocu tu viri? No, certu, unni l'haiu a vidiri? Chi chiamu? No! Forza, ca vogghiu canusciri. No, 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 picchì tu si, no, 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 tu si pazza! Lo devo conoscere, sono la mamma. No, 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 no. Io sono la mamma, l'unica persona che non ti può tradire. E pozzu capiri se è cosa pi tia, chiamalo. No! Chiamalo a mamma, io non parru, non ci dicu nenti, mancu più dicu. Sicura? Solo me lo guardo per vedere che persona è. Sicura, vero? Sì, sì. Giura? Pi santa cuddura, pi essiri ciecu ti manca pure. Non mi fare ridere, va bene? No, avanti. Piangi, da fare. Aspetta che lo chiamo, però ti raccomando. Sì, sì. Ciao. Come stai? Bene, bene, grazie. Ciao. Sì, scusa, ti ho disturbato? Spero di no, spero di no. Ma scusami, scusami, sai perché ho detto mezza parola a mia madre e chi la ti vuole conoscere a tutti i costi. Ti prego, solo per un saluto, te la passo solo per un saluto, va bene? Ciao, ciao, ciao. Poi noi ci sentiamo dopo. Ciao, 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 ciao. Buongiorno! Comu ti chiami? Quanti anni hai? Chi fai? To mamma è veduva, papà è morto? Senti, hai una bella posizione perché mio figlio è abituato nô lusso, nê bene, può mangiare, ci può dare a mangiare, che misteri fai? Per caso hai la casa in campagna per la Pasquetta, a mare, poi otto, già... Ma chi è? Curiò! Ma che cosa dovevo fare secondo te? Che cosa dovevo fare che ci facisti un settimo grado che pareva chi dell'Interpol? Ma che dovevo fare? Ma talia, mi bloccau! Ah, ti bloccau picchì non era cosa nostra, è bastassi e malarucatu! Migghiu riu, cosa non ha facci, migghiu riu! Unu n'aveva zitu, unu, mi facisti scoppari, unu! Ah, non ti disperari, ca c'è a mamma ca ti pò abbassari! Piuttostu, dda sutta c'è u meccanicu ca è bellu.